Видза оланныд! Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Надежда Бушенева. Ме казьтышта, ті верманныд пырӧдчыны миян сёрниӧ да гижны ассьыныд юалӧмъяс миян гӧсьтлы ВКонтакте «Юрган» лист бокын да WhatsApp-ын. Номерыс телеэкран вылын. И нӧшта содтам. Ми кӧсъям вӧчны козин сылы, коді тшӧкыдджыка миянлы гижӧ. Выль во водзын ми висьталам, коді тайӧ, да козьналам сылы со тайӧ толстовкасӧ. Тані гижӧма: «Ми тані олам». А талун миян студияын гудӧкасьысь, Кӧрткерӧс районса «Исерга» ансамбльын художествоа веськӧдлысь Владимир Трошев. Чолӧм, Владимир. Видза оланныд, видза оланныд. Ага. Володя, медводз, наверно, ми режиссёркӧд сёрнитчим пуктыны неыджыд видеоролик, сійӧс видзӧдам, сэсся нин кутам сёрнитны. Но, видзӧдам. Вы бы видели, как я переживаю. Мы видим по твоим рукам. Следуй, следуй, следуй. Блин, а у меня на Удоре таких дорог нет. Буль, буль, буль. С Богом! Точно правильно? Ну, правильно показывает, что. Где я сел? Встали. Все, ребята, разуваемся и выходим. Тут мы застряли вообще жестко, и тут помощь приехала. Я тут босиком. Ага, Владимир, буретш тайӧ видеороликсӧ видзӧдім, гӧгӧрвоим, мый ті кытчӧкӧ мӧдӧдчинныд. Буретш тайӧ гожӧмнас ті уна ветлінныд сиктъясті концертъясӧн. Кытчӧ тайӧ вӧлі туйыс? Тайӧ вӧлі Усть-Куломскӧй районын, сиктыс Диасерья шусьӧ. Ми мунім да туйыс сідзкӧ вӧлі, ну, абу зэв лёк. Вот мунім щебёнка кузя, и навигатор висьталіс: «Поверните направо». Но ми кежим, быттьӧ мунам, мунам, Бадьёльыс даже мунім, и водзӧ сувтім прям, ну, вӧр водзас. И висьталас навигатор: «Нӧшта 10 километра, и ті сэтӧнӧсь». Ми давай, ну ладно. Висьтала, мунам, навигаторыс ӧні бурджык тӧдас, чем ми. Ми думаем, кытчӧ миянӧс корисны, туйыс абу вообще. Сэтӧн кык буханка такӧвӧй, видимо, ну, туй кузяыс аддзывлім, да. Миян водзын нӧшта ми сэтӧн кык лун вӧлім Усть-Куломскӧй районас, зэрис лёкысь. И вот сэтӧн ӧти лужаӧ пырим, мӧд лужаӧ, коймӧд лужаӧ, и тайӧ из нас ставсӧ петкӧдліс, что ми мунім да юӧдз воштысим. Ю зэв ыджыд вӧлі. Навигатор висьталас: «Нӧшта 5 километра, и ті сэтӧнӧсь». Я кыдзи тадзи, вплавь мунны ли мый? Ми водзӧ развернитчим, бӧр мунім, и вот эти места сибдім лёкысь, вот. А ми, значит, бур, что миян дорӧ помощь муніс. Тайӧ просто чериасьны мужик ветліс, чериасьны. И водзӧ сувтіс, и сэсся: «Ті нӧ кытчӧ мунанныд?» Ми висьталам: «Диасерья, тайӧ сійӧ туйыс». Сэсся: «Абу, важӧн нин абу сійӧ туйыс». Просто сійӧ мортыс тіянлы сюрис да висьталіс, мый ті дзик мӧдарӧ мӧдӧдчӧмныд. Ми зэв, наверно, везучӧй мортъяс, что миян дорӧ сійӧ локтіс. Но ми водзӧ, ми жӧ бӧр пуксим, всё, миянӧс сійӧ кыскис. Мӧдім, а сійӧ зэв. А миян концертӧдз колис 20 минут сэтӧн кытчӧкӧ. Ми, значит... Ёна нервничайтім. Да, ми нин всё сёрмим концерт вылас. Мунам, мунам, и вот миян, ну, из-за того, что ми зэв уна вуджим, мый сійӧ гӧпс. Гӧпсӧ, да. Да. Миян орис ремень ГРМ на моторе. Сійӧ зэв лёк, конечно. Вот сійӧ орис, бур, что миян машина, сэтӧн выйым клапанъяс, кодӧс оз гнит, да, вот. Сувтім, и бур, что сэтӧн вӧлі связь. И ми звонитлім директору клуба, висьталім: «Всё, ми сувтім, водзӧ ог вермӧ мунны». И сійӧ миянлы локтіс, миянӧс бӧр нуӧдіс. Вот, и ми, конечно, 40 минут кежлӧ ми опоздайтім концерт вылас. Но локтім, йӧзыс пукалісны, да, миянӧс виччысисны, но зэв бур концерт вӧлі, гажӧдім сэстӧ, сэсся кажитчис, и вот нӧшта на Помӧсдінӧдз мунім. Но Помӧсдінын нин тютелька в тютельку локтім. Сэтӧн туйыс вӧлі нин лючки. Эн нин вошӧй. Да, эг нин вошӧй, да, и миянӧс нуӧдіс морт, коді тӧдіс туйсӧ. Ага, а ті чайтінныд, мый татшӧм вермас лоны туйыс лёк, или буретш татшӧм туйясыс мукӧд раз овлӧны жӧ? Ну, но миян, например, сьӧкыд кытчӧ воӧдчыны. Да, выйым сэтшӧм туйяс, ӧні ми кӧсъям ветлыны Троицко-Печорскӧй районӧ. Вот ми вӧлі, сикт Еремеево шусьӧ, ӧні сэтӧн вӧлі вӧралыслӧн гаж, праздник сэтшӧм ыджыд. И вот сэтчӧ ветлім, пыжӧн кайим 5 час, водзӧ бӧр кыдзкӧ куим, наверно, куим да джын. Вот и кӧсъям сэтчӧ машинаӧдз ветлыны Приуральскӧ, медым сетны тшӧтш концерт Троицко-Печорскын, Приуральскын, и заодно видзӧдлам, кыдз миянӧс машинаыс нуӧдас и вайӧдас. А ті сэтчӧ воӧдчинныд пыжӧн сы вӧсна, мый сэтӧн тіян машина сэки эз на вӧв? Ӧні ме тӧда, мый ті босьтінныд машина. Да, ми нин босьтім буханка, но сія вӧлі миян важӧн нин договорённость миян, кытӧн, Коми культура шӧрин. И вот, естественно, миянӧс мӧдӧдісны, и сэтӧн ставнысӧ, став йӧзӧс, коді муніс сэтчӧ тая гаж вылас, нуӧдісны именно пыжӧн, сэтшӧм колорит сійӧслӧн вӧлі. И нӧшта на сувтлім сиктъясын, кытӧн нин ӧти морт только олӧ, сія сиктыс шусьӧ, ой, вунӧді. Да, вунӧді, сиктыс кыдз шусьӧ, но... Но нинӧм лёкыс абу, сувтлім. Сылы тшӧтш ворсінныд? Да, и сетім. Неыджыд концерт сетін? Да, сетім, да, сылы, ӧти мортыслы. Но миян нӧшта на уна вӧлі йӧз, коді миянкӧд мунісны сэтчӧ гаж вылас. И вообще, меным зэв ёна кажитчис вӧралысьлӧн гаж Еремеево сиктын, зэв сэтшӧм колоритнӧй, зэв бур, и зэв шань йӧзыс сэтӧн олӧны. Вот и нӧшта уськӧ сіям волыны сэтчӧ концертӧн, вӧчны дзонь концерт миян ансамбльӧн. Мгм. А пыжӧн мунігӧн уналаын сувтлінныд? Нет, только ӧти местаын. А, вот сія буретш ӧти мортыслы сетінныд концерт. Да, да. Ну, сія зэв бур. Миян дорӧ локтіс, висьталіс, что сія ӧтик ӧтка олысь морт, да? Кодӧс тан олӧ, да. Сія миянкӧд и сьыліс, и чайӧн юктӧдіс миянӧс, да. Мгм. А миян вот татӧн то гижӧны нин юалӧмъяс. Кывсис, мый Володя босьтіс вездеход. Буретш ме сы йылысь неуна нин висьтышті. Да, ми босьтім УАЗ, буханка, вайӧдім сійӧс, кыдз комиӧн на, нош, ну, зэв ылысь, локтім почти Татарстан, граница Татарстанӧн да Марий Эл, Республика Марий Эл, сэтысь босьтім сійӧ машинасӧ, потому что миян татӧн зэв вӧлі дона, вот сэтчӧдз ветлім, босьтім, вайӧдім, но и вайис миянӧс та бура, и ӧні ту-ту-ту, ветлӧдлам. Ӧні кытчӧ позяс тая вездеходнас воӧдчыны? Ну, вот ми кӧсъям ветлыны ӧні Троицко-Печорскӧй районӧ медводдза, потому что ми быдлаын вӧлім, и сэтӧн на эг вӧлі, Троицко-Печорскӧйын и Вуктылын на эг на вӧлі. Вот сэтчӧ кӧсъям ветлыны, гажӧдны сійӧс, йӧзыс, потому что ӧтӧні ветлім, и сэсся зэв ёна корисны миянӧс нӧшта волыны, вӧчны концерт именно Приуральскын да Троицко-Печорскын. Мгм. А ме тӧда, мый тэ шуин, мый тіян, тэнад эм выль сьыланкыв. Гашкӧ, ворсыштан, йӧзыс виччысьӧны. Да, менам, ме ӧні, конечно, менам виим и комиӧн, но что текстсӧ эг босьт, эг тӧд, что ӧні пондам сьывны. А рочӧн, да, ӧні запишитім ӧти сьыланкыв рочӧн, медым тӧдісны, и что миян татӧн и рочӧн гижӧны, и радейтӧны сэтшӧм сьыланкывъяс. Вот, и ӧти сьыланкыв гижим. Солнце уже да закатилося, а любовь наша не сбылася. Жду тебя один на берегу, позабыть тебя я не могу. Речка течет, разливается, сердце стучит, разрывается все от того, что люблю тебя. Ты не со мной, этим вечером мне одному делать нечего, все от того, что люблю тебя. Ты ушла зарею летнею, бросив дружбу многолетнюю. А видно, я тебе не милым стал, хоть любить тебя я не устал. Речка течет, разливается, сердце стучит, разрывается все от того, что люблю тебя. Ты не со мной, этим вечером мне одному делать нечего, все от того, что люблю тебя. Может быть, немного времени протечет, и будем с теми мы Кого ждут, надежду теребя, как у речки ночью я тебя. Речка течет, разливается, сердце стучит, разрывается все от того, что люблю тебя. Ты не со мной, этим вечером мне одному делать нечего, все от того, что люблю тебя. Зэв сэтшӧм сьыланкывйыс мелі, да? Йӧзыс кутшӧмджык сьыланкывъяс радейтӧны, вот найӧ гажа, либӧ вот татшӧм мелі сьыланкывъяс, кодъяс сьӧлӧмад йиджӧны? Вот, вот ме чайта, пытшкӧсса кутшӧмкӧ сэтшӧм торъяс, да? Быдӧнлӧн, дерт, аслас мӧвпъяс, да? Ну да, ме верма висьтавны, что концерт пыр вексӧ колӧ и гажа сьыланкыв, и сэтшӧм, коді вот прям сьӧлӧмад пырас, и сьӧлӧмтӧ прям ыржӧдас тэнсьыд, да. И вот кутшӧм тэнад настроение ӧні, вот шоган тэ или тэ радлан, сэтшӧм сьыланкыв тэ и кывзан. А сьылӧны кутшӧм сьыланкыв улӧ ёнджыка? Вот коді нор, либӧ коді гажа, шуам? Менам тай только тая ӧні гажтӧм сьыланкыв сэтшӧм, висьталам. Важӧн мый ме гижи, важӧнсӧ ме гижи ставсӧ сэтшӧм. Ну, да. Да. Кытӧн позьӧ йӧктыны, но вот ок-ок-ок составын подпевайтны. Да, да, да. И буреч медбӧръя клип, кодӧс вот снимайтны тшӧтш. Да, да. Сэтӧн жӧ ӧні жӧ нин тіян, миян «Тройскӧй печӧрныс» кичӧтас. Ме быд асыв тіян сьыланкыв улад вӧча гимнастика асывнас. Кутшӧм сьыланкыв улӧ? Ну, сія вот «Удорская плясовая», кодӧс ми вӧчим. А, буреч сія, да, сьыланкывсӧ. То есть выльӧс кылісны ӧні, а вот важъясыс кодъясыс ёнджыка примитӧны? Вот. Ну вот менам медся сэтшӧм популярнӧй на сьыланкыв, кодӧс тӧдӧны, то сія на «Кӧлысь», потому что сія сэтшӧм збой сьыланкыв, кокньыд, и бура пырӧ тэныд юрад, и вексӧ ок-ок-ок-ок-ок. Да-да-да, и ставныслӧн нин сія, шуам, петӧ нин. Сьылӧны ставныс нин, да, ёнджыка нин. И менам сія сьыланкывнас как бы характеризуйтчасны. Вот менам аддзасны, висьтасны: «О, кӧлысьтӧ сьылан, талун кӧлысьтӧ сьылан». Вот кор концерт вылӧ, например, ветлӧдчам, да. Сія тіян короннӧй сьылан. Да, ӧні да, пока да. А уна сикт артмис ветлыны вот ӧні гожӧмнас? Вот ме збыльысь эг лыддьыв, но... А кутшӧм районъяс хотя бы вот? Усть-Куломскӧй районын зэв уна концерт сетім. Вот Усть-Куломын нӧшта, сэтӧн гӧгӧр уна сикт, наверно, сэтӧн 10 сиктӧ точно ми на сэтӧн. И быд сиктын торъя концерт? Да, торъя концерт. Ми луннас сетам кык или куим. Зэв уна концерт сетім Ижма районын. Даже Ижма районын пырим, значит, миян корисны концертӧн сэтчӧ локны. Ижмаын вӧлі концерт, и нӧшта сиктъясын гӧгӧр. Вот, и ӧти сикт, вунӧді, кыдз шусьӧ, да. Сымында тэ, сымында уна ветлан. Но висьталісны: «Володя, верман-ӧ миян дорӧ, пожалуйста, локны, миян зэв шань йӧз, кодӧс тшӧтш кӧсъясны сьывны гудӧк улын да йӧктыштны тіянкӧд», ме висьтала. Но миян сідз нин 3 часын концерт да 6 часын концерт. Ме висьтала: «12 часын, если кӧ концерт вӧчам, бур лоас?» Висьталісны: «Да, бур, только верма аски», ме висьтала. Да, локтӧй, ми чукӧртам йӧз, значит. Ме думайта, ну, кыдзкӧ, наверно, 20 гӧгӧр морт, может, чукӧртасны, так. Сэтӧн 100 гӧгӧр морт вӧлі концерт вылас. Став сиктыс чукӧртчис? Да, да. И зэв уна йӧз локтісны концерт вылас 12 час асыв. Вот ми чайтам, что некутшӧм реклама вексӧ оз ков, если кӧ выйым ӧти морт, кодӧн генерируйтӧ кутшӧмкӧ зэв паськыд идея, то сія став йӧзсӧ чукӧртас. И вот зэв бур, миян зэв ёна кажитчис Ижма район. И быдлаын, кытчӧ ми ветлім, выйым зэв шань йӧз, коді вӧчасны тэныд, и тэ локтан туйысь, да, и тэныд чай пуктасны, водзӧ кутшӧмкӧ шаньга пӧжаласны, ставсӧ пызан вӧчасны, вот медым. Нянь-совӧн паныдаласны. Да, да, и зэв ми радлам, мый культураын уджалӧны сэтшӧм йӧз, коді вермасны тэнӧ примитны, корны, ачныс кывзыны, ачныс, как её, кӧсйӧны, медым тэ сэтчӧ локтін. И вот ми вексӧ ветлам сэтчӧ, кытчӧ миянӧс корасны. Абу сэтчӧ, кытчӧ, например, ми гижим, ой, верманныд миянӧс примитны, нет, ми ветлам сэтчӧ, кытчӧ корис кутшӧмкӧ йӧз, например, кутшӧмкӧ, ну, морт гижис миянлы, висьталас: «Волӧй, пожалуйста». Ми вексӧ радӧсь волыны быд сиктӧ, кытчӧ миянӧс корисны. Корӧны нӧшта на, да? Да, корӧй миянӧс, ми чайтам да волам. Быд сиктӧ кӧсъям ветлыны, ӧні миян выйым транспорт, кытчӧ позьӧ даже, ми ньӧбим аппарат, оборудование, и вермам нин аслам оборудованиеӧн мунны и вӧчны концерт более качественно. Татчӧ уна тор тӧрас, да? Да. Буретш тайӧ позьӧ и колонкаясыскӧд босьтны, ещӧ кутшӧмкӧ, да, да, тор и оборудование, медым бур звук вӧлі, да? Медым йӧзыслы вӧлі лӧсьыдджык. Да, ӧкмыс морт ми вермам нуӧдны, нӧшта оборудование босьтны. Татшӧм уна тӧрӧ. А вот ӧні вот миян юасьӧны. Таво жар гожӧм вӧлі, а выль машинаын, буханкаын, эм кондиционер али абу, сералӧны, буретш кӧнкӧ. Кондиционер абу, но сэтӧн зэв бур ӧшинь, коді вӧсяс треугольникӧн тадзик, и сійӧ бурджык, чем кондиционер. Но ми локтім, вӧлі, ну, ог висьтав, что мый жар, но туй вылас кор мунан, зэв комфортно, ми ӧд Йошкар-Олаысь мунім, и зэв бура воштысим татчӧ Сыктывкарӧдз. Сійӧн нин ветлінныд? Да, 10 час ми гӧгӧр мунім, сэтчӧдз, татчӧдз, получается. 10 час. Та йылысь сёрнитам чуть сёрӧнджыка, а ӧні миянлы шуӧны, мый миян лоӧ неыджыд реклама. Кольччӧй миянкӧд. Ме казьтышта, тайӧ «Ми тані олам» уджтас, ті верманныд сетны ассьыныд юалӧмъяс «Контакте» «Юрган» лист бокын, да позьӧ нӧшта гижны WhatsApp-ын, а ми водзӧ сёрнитам Кӧрткерӧс районса «Исерга» ансамбльӧн художествоа веськӧдлысь Владимир Трошевкӧд. Владимир, то миян со бара на гижӧны, Ирина Дульцева гижӧ. Басӧка сьывлан, Владимир, наверно. Волы Кудымкарӧ сьылыштны, позьӧ дуэт миян солистъяскӧд вӧчны. Да, ми волам Кудымкарӧ, важӧн нин кӧсйысям, потому что и Генрих висьталіс, сэтӧн зэв ёна кажитчис, и тӧдам тіянлысь «Шондібан» сьылан котырсӧ, зэв сэтӧн шань йӧз, и дерт жӧ кӧсъям сэтчӧ волыны, ми чайтам, что могӧть и таво удитам волыны тіян дорӧ. Гижӧй, пожалуйста, миян личнӧй сообщение, номер телефона директора клуба или управления культуры, ми чайтам, свяжитчам да локтам. И сьыланныд буретш сэтчӧс артистъяскӧд тшӧтш, гашкӧ, кутшӧмкӧ. Да, сьылам. И не сӧмын, да, и не сӧмын, и даже могӧть и гижам сьыланкыв орччӧн кодкӧд. Да, кутшӧмӧскӧ, да. Ага. Нӧшта вот кӧсйи, ме тӧда, мый ті восьтінныд музыкальнӧй школа, гашкӧ, сы йылысь неуна сёрнитыштам. Но миян оз шусьы музыкальнӧй школа, миян творческӧй студия шусьӧ. Творческӧй студия. Да, творческӧй студия «Коми Стар». Ми кӧсъям, ми велӧдам сэтӧн и челядь, и верстьӧяс, коді кӧсъяс, и кодлӧн выйым зэв ыджыд мог велӧдчыны гудӧкӧн, баянӧн, сьывны, фортепиано, гитараӧн ворсны. И верманныд вайӧдны, например, аслад челядьтӧ вайӧдны, сійӧ мунас гитара вылӧ или гармонь вылӧ, да, и ті верманныд гармонь вылӧ или гитара вылӧ. Ми вермам параллельно нуӧдны куим-кык урок. Кымын арӧссянь ті босьтанныд аслыныдлы? Миян выйым вит арӧссянь дас сизимӧдз, сэтӧн ми велӧдам общее развитие, групповое занятие миян выйым, музыкальное развитие детей. А сідз ми велӧдам, наверно, ну, квайтсянь нин позьӧ гудӧк вылӧ да кутшӧмкӧ инструментъяс вылӧ сетны, и миянкӧд. Ичӧтик гудӧк позьӧ сетны, да? Да, но гудӧкыс абу сэтшӧм и ыджыд, да, ачыс сэтшӧм зэв кокньыдик и понинди инструмент. Сы вӧсна мый ичӧт мортыслы пуксяс да сэтӧн сэсся видзӧднысӧ сьӧкыд лоӧ. А миян орччӧн пукалӧ преподаватель, кодлӧн тоже сэтшӧм жӧ гудӧк, и сійӧ вермас кыдз бы зеркальнӧй видзӧдлыны. Миян выйым и, кыдз сійӧ, рӧмпӧштан, да? Рӧмпӧштан, да. Вот тоже верманныд пуксьыны и видзӧдны сэтчӧ в упор кыдз бы. Сы вӧсна мый, да, ачым коркӧ велӧдчылі тшӧтш ворсны баянӧн, и водзысь кор заводитан ворснысӧ, колӧ быттьӧ видзӧдлыны, сы вӧсна мый. Да, да. Мортыс, коді оз на куж, да, кодлӧн на абу опыт, сылы быть колӧ сэтчӧ видзӧдны, сы вӧсна мый сійӧ оз аддзы нотаяссӧ, кыдзи сійӧ ворсӧ. Да, но ми ӧд велӧдам, миян татӧн та зэв бура тыдалӧ, сэтысянь ӧд тыдав. Но татӧн 25 на 25, мыйнӧ сэтӧн велӧдны. Да, но сэтӧн быть нин колӧ велӧдчыны, да? Да, колӧ велӧдчыны. Колӧ сійӧ чувствуйтны. Волӧ, ӧд менам выйым студент, коді вонас заводитіс зэв бура ворсны, Сергей Назаров, вот, миян ӧні сійӧ нин преподает миян студияын, и велӧдӧ ачыс, кыдз колӧ ворсны, и кыдз колӧ заводитны с нуля, вӧчны и ворсны гудӧкӧн. Ті сӧмын ворсны велӧданныд али подбирайтны тшӧтш, сы вӧсна мый вот шуӧны, эмӧсь йӧз вот кодъяс. Да. Вермӧны асьныс, да, шуам, шыладсӧ перйыны, да, асьныс, шуам, кылісны кутшӧмкӧ шылад, и вот сылы кӧсйысьӧ ворсны. А эмӧсь йӧз ведь, кодъяс оз вермыны, да, кодъяс... Но сійӧ жӧ кыдз бы висьтавны, опытӧн волӧктас тэ дорӧ. Тэ ворсан, ворсан, и тэнад шыладыс, тэ тӧдан, кытӧн нин кутшӧм звукыс гармошкаын сулалӧ. И тэ верман кывзыны, и водзӧ босьтны нин татысянь ворсны. Сійӧ просто колӧ унджык гармошкасӧ киад кутны, ворсны, и ми велӧдам, кыдз на слух велӧдчыны, да, кыдз колӧ, ну, например, если сьылӧны, тэ верман сразу подбирайтны, сійӧскӧд ворсны, да. Кыдзи аккордъяс пуктыны, да? И велӧдам и аккордъяс, и нотаяс тшӧтш жӧ. Медым, вот, он ставсӧ тэ вермы слух вылад босьтны. Тэнад всё равно выйым кутшӧмкӧ партитура, например, да, тэ босьтан, и тэ верман тадзик лыддьыштны, ну, тадзик кутшӧмкӧ сьыланкывъяс ворсны, да, и медым тэнад из вӧв зажим или из вӧв кутшӧмкӧ, тэ верман и с листа мыйкӧ лыддьыны, сійӧ тшӧтш жӧ колӧ, сійӧ должен орччӧн параллельнӧ лоны. Вот заводитан тэ, конечно, пель вылад сначала, на слух ставсӧ воспроизводитан, а вӧдзӧ тэ нотнӧй грамота чуть всё равно колӧ. Миян квайт занятие сійӧ индивидуальнӧй, гармошка, тэ босьтан и ӧти преподавателькӧд ворсан и велӧдчан ворсны. И кык занятие миян общее развитие сольфеджио. Ну, велӧда нотаяс, кыдз сулалӧны, медым тэ вермин хотя бы лыддьыны неуна да гудӧкнас ворсны. То есть татӧн колӧ паськыда велӧдны. Да. Мед мортыс гӧгӧрвоис, мый позьӧ музыкантлы, да, эз сӧмын, вот, босьтіс нотаяс да лыддис нотаяс, да, а медым ачыс велӧдчис чувствуйтны, да? Ну, кыдз важӧн, кыдз важӧн. Некод нотаястӧ эз велӧд, да, гудӧкасысь уна вӧлі. Но сійӧ нотаяс колӧны, но сійӧ, дерт жӧ, сэтшӧм грань должен лоны, медым Найӧ пӧдлалӧны кутшӧмкӧ ӧдзӧсъяс мортыслы. Но могут, йӧзыс некоторые сідзи висьталӧны, что, например, тэ, мукӧдыс тані тадзи, мед бӧръя тенденция татшӧм. Линия нотнӧй, тэ, ну, визуально аддзан, кутшӧм тэнад нота пукалӧ, да, например, да, кытӧн сулалӧ кутшӧм нота. А кор тэ на слух, да, тэ верман, я чит, импровизируйтны. Ну, кутшӧмкӧ нӧшта аккордъяс, да, содтыштны, но сійӧ оз ставлы кажитчы, но меным, например, сійӧ вольнӧсыс зэв бура ладмас. Меным кажитчӧ, кор йӧзыс, например, менсьым босьтасны сьыланкывъяс и мӧд ногӧн начныс вӧчны. Сійӧ жӧ бур, но мед сійӧ тэнад и кыдз бы вӧч, мый кӧсъян. Лишь бы сэтӧн матын вӧлі, да? Да, нет, даже если кӧ вежасны, мый кӧ вӧчасны, но мед сійӧ с творческой стороны, может, сійӧ даже бурджык лоас, чем менам кутшӧмкӧ интерпретация. Ловъя, да, ловъя вариация вӧлі, да? Да, мед, ме вообще, вот, уна йӧзыс шуӧны, что сійӧ лёк, мый менсьым босьтісны сьыланкыв, вежисны, или вообще эн босьтӧй, колӧ меным мынтыны мыйкӧ. Нет, ми чайтам и уна гармонист, коді менам окружение выйым, сійӧ наоборот, мед босьтасны, мед только, лишь бы мед сьылісны. Медым сійӧ кыдзкӧ водзӧ муніс и сӧвмис. Мед сійӧ вот йӧзыслӧн вӧлі, шуам, кыв вылас, да, мед найӧ сьылісны, мед найӧ тӧдісны. Сы вӧсна мый сьыланкывъясыс олӧ сэки, кор сійӧс сьылӧны йӧзыс. Да, да. И татшӧм сьыланкывъясыс буретш уна, а вот найӧс, кодъяс оз сьывны, найӧ оз сэсся водзӧ мунны. Кымын вот сэтшӧм пример, да, кор дугдӧны сьывны, и сійӧ сьыланкывъяс сэсся дугдӧны овнысӧ, да? И вот ме чайта, мед, вот сійӧ бурджык пырас, кор сійӧ кокнит. Вот менам сьыланкывъяс зэв кокнитӧсь, менӧ, конечно, оз радейтны профессионалъяс миян республикаын. Но мед, мыйла, ме абу кутшӧмкӧ сэтшӧм морт, мед ме ставлы кажитчи, да? Коді кӧсъяс, мед кывзас, коді кӧсъяс, сійӧ и босьтас. И ме сэтшӧм политика нуӧда, мый колӧ именно кокни сьыланкывъяс, мед пока что заводитісны сійӧ сьывны, и кыдз важӧн сійӧ вӧлі. Зэв ведь кокни да сьыланкывъяс. И сьылӧны, ӧнія каднас тоже тшӧтш жӧ сьылӧны. Мед сійӧ йитчӧма, да, мед мортыслӧн кутшӧмкӧ вӧлі сьӧлӧмкылӧмъяс, да, мед лов сэтӧн вӧлі. Лов сэтӧн вӧлі, да. А вот татӧн то нӧшта на гижӧны миян. Елена Доронина гижӧ: «Молодец, красиво поёт». О, аттьӧ, аттьӧ. Вот. Владимир, а неуна, гашкӧ, планъяс йылысь, вот ӧні восьтін музыкальнӧй школа, мый кӧсйысьӧ, да, вот шуин нин неуна, кутан велӧдны, да, а мый кӧсйысьӧ, вот, та мында уджӧн лоас-ӧ кад вообще олыштны, эшшӧ на нӧшта аслыд, да, вот. Ме музыкальнӧй школаын, дерт жӧ, почти ог преподавайт. Ме мастер-классъяс кутшӧмкӧ нуӧда, нӧшта менам сэтӧн ёртъяс преподавайтӧны, велӧдӧны ворсны: Климент Комлев Пажгаысь, Анастасия Комлева тоже Пажгаысь, вот, и менам Валерия Филиппова тшӧтш жӧ миянкӧд уджалӧ. Менам гӧтыр сэн уджалӧ, вот, сэстӧн сэтшӧм кутшӧмкӧ места, кытӧн вермас, миян выйым «Гуляночка» ансамбль, нӧшта котыр, да, кытӧн тоже тшӧтш жӧ сэстӧн ставыс профессионалъяс, и ветлӧдам тоже сьывны, ӧні гожӧмнас зэв уна концерт сетім, сэстӧн именно орччӧн татшӧм коллективнас, понинди, вит морт. Вот. И вот сэстӧн уджалӧны, и ми сэтӧн репетируйтам, и мыйкӧ кӧсъям нӧшта вӧчны, кутшӧмкӧ концертъяс, нӧшта мыйкӧ. И вот меным режиссёр шуӧ: «А гашкӧ, нӧшта на ворсыштан миянлы кутшӧмкӧ сьыланкыв, колис вит минут, гашкӧ, комиӧн мыйкӧ». Комиӧн? Да. Но менам талун, ме сідз жӧ уна сьылі татӧн передачаяс тшӧтш гажа сьыланкывъяс, а талун ми кутшӧмкӧ гажтӧм сьыланкывъяс сьылыштам. Да, да. Бур батькӧд, мамкӧд олӧ, оз некор менам во. Ме сэки шогда эг тӧдлы, эг аддзыв гажтӧм лун. Ме сэки шогда эг тӧдлы, эг аддзыв гажтӧм лун. Эз ветлы скӧрмӧ батьӧ, пӧрвылӧ да сійӧ шай, пӧр ошкис менӧ да мамӧ, тэ миян рочакай. Кор гуляйтны ме пета, да сьыла сьыланкыв, став йӧзыс вӧлі шуӧны зэв шуда тайӧн. Став йӧзыс вӧлі да шуӧны зэв шуда ай тайӧн. Ме збыльысь шуда вӧлі, да воштӧй ассьым шуд. Ме коньӧр тайӧ да шудъяссӧ эг репыд киӧн пу. Би светьӧзйӧ яра, любовь ещӧ яра. Би светькусӧ давай, любовь нинӧмӧн оз. Би светькусӧ давай, любовь нинӧмӧн оз. Зэв ыджыд аттьӧ, Володя, гашкӧ, тіян школаын быдмасны на нӧшта татшӧм жӧ гудӧкасьяс, тіян татшӧм эм кӧсйӧм? Выйым кӧсйӧм: волӧй и велӧдчӧй миянкӧд да гажӧдчӧй да сьылӧй гудӧк улын. Сы вӧсна мый ӧні ведь оз унаӧн, да, миян колис буретш кык минут, оз унаӧн босьтны гудӧк киӧ, да? Миян нин нёль морт, кодӧ, а, коді, нёль морт, да, нин, нёль кодъяс морт. Кӧсйис, коді эскис миянкӧд велӧдчыны, миянкӧд сьывны и велӧдчыны гудӧкӧн ворсны. Тайӧ том йӧз или? Да, выйым и том йӧз, да. Выйым кык том йӧз и кык нин верстьӧ йӧз. А кутшӧм эськӧ вӧлі вот кӧсйӧм, мед вот найӧ вермисны тэся бурджыка ворсны заводитны или ещӧ вот кутшӧмкӧ эм сэтшӧм гуся мӧвп, вот велӧдысьлӧн век сэтшӧм эм мӧвп, мый вот кӧсйысьӧ, мед сылӧн, шуам, велӧдчысьяс, да, мыйкӧ вӧчисны бурджыка. Да, ме чайта, мый миян велӧдчысьяс, коді миянкӧд ӧні кутісны ворсны гудӧкӧн, лоасны зэв бур коми гудӧкасьысьяс. И пондасны сӧвмӧдны гудӧксӧ водзӧ, и нӧшта мыйкӧ вӧчны, мый ми эгӧ вӧчӧ. Гашкӧ, сьывны тшӧтш коми сьыланкывъяс. Да. И да, ми зэв ёна кӧсъям, медым гудӧкыс и комиӧн юргис миян Коми му вылын. Сы вӧсна мый кор мортыс ведь вермӧ, шуам, музицируйтны, вермӧ ворсны, да, сылӧн век кутшӧмкӧ чужӧны выль сьыланкывъяс, да, вот кыдзи тэнад, да. Вот. И надейтчам, мый тэнад на тшӧтш лоӧны выль сьыланкывъяс, и локтывлан на нӧшта миян студияӧ, миян передача нин помасьӧ. Зэв ыджыд аттьӧ тэныд. Аттьӧ тіянлы, мый коринныд, и аттьӧ, видзӧдысьяс, мый видзӧдінныд сэтшӧм бур передача. Зэв ыджыд аттьӧ. А ме казьтышта, миян студияын вӧліс гудӧкасьысь, Кӧрткерӧс районса «Исерга» ансамбльӧн художествоа веськӧдлысь Владимир Трошев. Аски бара на видзӧдӧй веськыд эфир. Миян студияӧ воас «Йӧлӧга» журнал дасьтысь Мария Игушева. А ме янсӧдча да сиа сӧмын став бурсӧ.